Imaziɣen ass-a. S lxir merra fell-awen, d Imaziɣen ass-a, si tura akka alma d 10 n yiḍ, nemsaɣ tannumi yal iḍ n lḥedd akka imir-a, nettawi-d ɣef temsal i ɣ-yerḥan, d ayen akk icudden ɣer tutlayt d yidles d tɣerma Imaziɣen dagi di tmurt-nneɣ, neɣ di tmura n medden merra. Ussan iɛeddan neɣ uḍan iɛeddan, nelha-d deg ubdar i d-teswabder tmaziɣt di l'avant-projet de la Constitution neɣ deg uḍris n tmendawt n tmurt n Lezzayer, lakked Maître Saḥeb, newwi-d awal s telqay ɣef wayen akk i d-icudden ɣer tutlayt n tmaziɣt, d tmuɣli n yimḍebbren n tsertit n tmurt-nneɣ ɣef annect-agi merra. Iḍ-agi ad nuɣal ɣer, d awal ɣef yiwet n tgejdit i ɣ-yennesren ussan-agi iɛeddan, i iruḥen i tmusni, i iruḥen daɣen i unadi, i iruḥen i ṛṛuḥ i tefka merra d anadi ɣef tutlayt d yidles d tɣerma Imaziɣen. Camille Lacoste Dujardin ara d-nesmekti iḍ-agi, ad tt-id-nebder s wayen akk i d-teǧǧa, s wayen akk i d-tessuyes idles tmurt n Leqbayel, lakked Mass Kenzi Ɛezdin, ukud ara d-nawi awal iḍ-agi, d aselmad ihi di tesdawit Tizi Uzzu, telḥa-d mecwar ɣezzifen. Mṛeḥba yes-k, Mass Kenzi. Azul fell-am a Zira, azul akk wid i ɣ-d-isellen akka lawan-a. Ad nesmekti tesɛiḍ dduktura deg uḥric-agi la socio-anthropologie, deg wayen yeɛnan tussna tmetti, tussna n umdan, txedmeḍ anadi-inek ɣef imḍebbren neɣ ccifan-agi n tudrin n tmurt n Leqbayel, les acteurs locaux dans la gestion de la vie villageoise en Kabylie, makken daɣen tnudaḍ aṭas deg wassaɣ yellan gar yilmeẓyen lakked imeqqranen, deg wayen yeɛnan merra aselḥu n tmetti di tmurt n Leqbayel. Aṭas i txedmeḍ daɣen ɣef wayen yeɛnan merra lɣerba di tmurt n Leqbayel, ar ass n wussan mazal-itt terḥa acḥal d imezdaɣ n tmurt, akka imir-a aql-ak maître de conférences di tesdawit Mulud Mɛemmri di Tizi Uzzu. Telliḍ diɣen neɣ mazal-ik d amnadi lakked le CRASC n Wehran, yiwen n centre i yettnadin aṭas deg wayen yeɛnan merra timsal-agi, ihi tussna n umdan, d tussna n tmetti s umata. Ad nesmekti iḍ-agi Camille Lacoste Dujardin, ɣas ulamma d isem-is ara tt-id-ismektin yakan, isem-is yuzzel aṭas deg umezruy n yidles, tutlayt d tɣerma tmurt n Leqbayel. Anthropologue, ethnologue, spécialiste du monde berbère et de la société kabyle, akka i tettwassen Camille Lacoste Dujardin. Ad nsukk tiṭ lakked Mass Ɛezdin Kenzi ihi ɣef umecwar-ines d wayen akk i d-tessuyes, d wayen akk i d-teǧǧa d tira, imi ayen din, ayen din i tura Camille Lacoste Dujardin, deg wasmi i tt-ikcem lḥir ihi ɣef tmurt n Leqbayel, amek i tetteddu tmetti n tmurt n Leqbayel, assaɣ-is lakked tlawin tiqbayliyin, d ayen akk ɣef ara d-nuɣal iḍ-agi. Uqbel kulci, a Mass Kenzi Ɛezdin, ad nuɣal ɣer wi tt-ilan, i wakken ad t-issinen medden akken ilaq lḥal, xaṭer ur d-teɣli ara kan akka deg yigenni, ɣas ulamma la formation tamenzut-ines mačči d ayen yeɛnan akk tussna-agi n l'ethnologie neɣ tussna-agi n umdan s umata. I wi tt-ilan Camille Lacoste Dujardin, Mass Kenzi? Tanemmirt, Zira, kan tajmilt annig daɣen tameqqrant i Camille Lacoste Dujardin. D yiwet n tmeṭṭut i iqedcen, i d-ifkan tussna. Ass-agi aql-aɣ deg ubrid-is neɣ deg tussna-ines i nettabaɛ. D wiyaḍ akk neɣ d tiyaḍ, ama d iberraniyen, ama d izzayriyen, ama d imaziɣen, i ixedmen tizrawin-nsen, neɣ i d-ifkan, i d-isnulfan tussna, tussna ig icban tussna n tmetti, neɣ tussna n umdan, imi neqqar-as s trumit la sociologie, l'anthropologie, ama daɣen d amezruy, l'histoire. Tajmilt-is tameqqrant, xaṭer, ma k-d-nenna Zira tura, aṭas inadiyen, aṭas n tezrawin, aṭas leqdic i d-fkan akka i yidles akked tussna imaziɣen s umata, abeɛda idles n teqbaylit. Ihi, Camille Lacoste Dujardin, dɣa, d yiwet n trumit, d isem-is i d awal-is. Argaz-is qqaren-as Yves Lacoste. Yettwassen daɣen, c'est un géographe, un géopoliticien. D win daɣen iqedcen yakk f ayen yeɛnan timettiyin-agi i d-izzin i lebḥer gar akal, la Méditerranée, ama deg tama n wadda, ama daɣen deg tama ufella. Camille Lacoste Dujardin d tarumit i d-yerzan deg iseggasen-nni n 50 ar tmurt n Lezzayer, nettat d urgaz-is, la sɣarayen di Lezzayer. Nettat, akken d-tenniḍ, ur teɣra di tazwara tussna-agi n umdan, ama neqqar l'ethnologie neɣ l'anthropologie. Texdem, teɣra tagrakalt, la géographie. Tetbeɛ daɣen ayen, ma tebɣaḍ, d tussna daɣen n urgaz-is, imi d-usan sɣarayen di Lezzayer tamaneɣt. Syin akkin i d-tebda, dɣa, Camille Lacoste-Dujardin, tessen Leqbayel, yeɛni tessen kra n Yeqbayliyen i yerran, ma d-nini d imeddukal-nsen, am nettat am urgaz-is, syin i d-tebda tamezwarut, amek i tessen tamurt n Leqbayel, amek i tessen Leqbayel, abeɛda tamnaḍt-akkin n Yiflisen Lebḥer. Lebḥer. Leǧwayeh-agi n Tegzirt. Dinna dɣa i tnuda, ad nesmekti, ɣef leslaḥ-agi i yes meɛruf mliḥ lǧiha-agi n Yiflisen Lebḥer. D ayen i ɣef tfuǧ twallen-is di le musée, deg yiwen usalay di tmurt n Fransa. Deg imir-nni, mi ihwa-k, Mass Kenzi, i tt-ikcem lḥir mliḥ, mliḥ. Ad tnadi akken ilaq lḥal s telqay di tmetti n tmurt n Leqbayel. Akka, d ṣṣeḥ, xaṭer ilaq ad nuɣal kan ɣer umezruy amek i s i d-tekka uḥric-agi n tussna, Camille Lacoste-Dujardin, ur d-tewwiḍ ara kan akka, imi nettat daɣen tefka azal i wayen yeɛnan akk tilsan-agi, adles amawi, neɣ tasekla tamawit, la littérature orale, neɣ la culture orale, tefka azal xaṭer ula d nettat tettekki ar yiwet terbaɛt n inadiyen dinna di Fransa, di la Sorbonne, di zzman-nni, iseggasen n 50 arma d iseggasen n 60, tin i yellan ar uqerru-is d yiwet daɣen n tmusnawt i yettun s waṭas, Germaine Tillion. Germaine Tillion teqdec aṭas daɣen f ayen yeɛnan timetti tacawit neɣ timettiyin-agi n Wawras. Syin tettekki ar terbaɛt n inadiyen i yettnadin f tlata n yiḥricen, tasekla timawit, la littérature orale, ayen yeɛnan tantaliyin, yeɛni la dialectologie, yakk tussna-agi n umdan i icudden ar tmettiyin timaziɣin akked taɛrabin, imi qqaren le monde arabo-berbère. Syin i d-tebda, yeɛni, tilḥi-ines i wakken ad tefk azal i tmetti taqbaylit neɣ i tmettiyin timaziɣin. Nettat tewhem yiwen ubrid, am akken i yella gar ifassen-is taktabt n Auguste Mouliéras f tmucuha n tmurt n Leqbayel, teṭṭef adlis-nni tewhem amek, amusnaw-agi-nni f lqern, yeɛni taggara n lqern wis 19, ijmeɛ-d azal n ahat n 100 n tmucuha akka kan deg temnaḍt n tmurt n Leqbayel. Maca meɛna ur tessaweḍ ara i wakken ad tefhem d acu i d timucuha-agi, neɣ xaṭer urant, ttwarunt s teqbaylit. Truḥ syin akkin, tuɣal ar Fransa i wakken ad tɣer tutlayt taqbaylit deg l'Institut des langues orientales, akken i qqaren tura l'INALCO. L'INALCO. Teɣra taqbaylit, akken i qqaren kan tesselḥ iman-is i wakken ad tessiweḍ ad tefk azal ayen yakk i d-yura, neɣ i tektabt n Mouliéras f wayen yeɛnan timucuha n tmurt n Leqbayel. Ihi, syin i d-tebda tikli. Ihi, deg tama, tesɛa tamuɣli, neɣ tesɛa tussna iwatan f wayen yeɛnan akk tasekla timawit s umata. Tis snat, ayen i d-icudden ar tmurt n Leqbayel, xaṭer i wakken daɣen ad d-tekcem ar tmurt n Leqbayel, yakk ayen, s umata imusnawen-agi, uḥric akken tussna n umdan, l'anthropologie, l'ethnologie, akked la sociologie, ilaq ad issinen tutlayt n tmettiyin ɣef wacu i gan taẓrawt. Yeɛni at tmurt n Leqbayel. Ma yella ur tessin ara taqbaylit, ur tezmir ara ad texdem anadi-ines, neɣ ad d-truḥ ar tmurt n Leqbayel, i wakken ad tnadi s wazal ameqqran. Hata amek i d-tewweḍ, yeɛni, ar tmurt n Leqbayel. Tizizwit deg uxxam-is, la tetthuzzu yelli-s, tin d-ilulan ussan-is. Afus medduḥ deg ufus-is, la tḥetteb deg wul-is, acu yakk i s-tmenna. Tessutur-as di bab-is ayen yellan d ayen yellan. A tizizwa n tɣasin, a tiḥninin, ur ttdullumt tiqcicin. Ad tezzuzreḍ lehna tayri, ittu abrid n tmusni, d kemmini ad treqqeḍ am tziri, uḍan lefnar igenni, d tafat ibaḥriyen, leḥmala ma d slalin. Talwit gar wid yettnaɣen, a tizizwa n tɣasin, a tiḥninin, ur ttdullumt tiqcicin. Ur ttdullumt tiqcicin. Imaziɣen ass-a. Deg imir-nni dɣa i tt-ikcem lḥir abeɛda ɣef tmucuha, aṭas i d-terra dɣa ɣer tutlayt-agi n tefransist, ɣas ulamma adlis amezwaru i walant wallen-is d adlis yesɛan yakan tasuqilt s tutlayt-agi n tefransist, a Mass Kenzi. Akka, uqbel ad d-naweḍ kan ar tektabt akkin-ines, Timucuha n Leqbayel, Le conte kabyle, étude ethnologique, akka i s-tsemma, i d-tessufeɣ deg useggas n 1970 ar tizrigin Maspero, tella d la thèse-nni-ines n doctorat, i tessutuni à la Sorbonne, deg teswiɛt-nni d yiwen n uḥric i mi qqaren les lettres, tasekla, meɛna tefka-yas tamuɣli, tamuɣli tussnant, f ayen yeɛnan l'ethnologie. Xaṭer ula d nettat daɣen, tumba tekcem, xaṭer imi tɛucer aṭas Germaine Tillion, d tarbaɛt n Germaine Tillion, ula d nettat daɣen truḥ deg tarakalt, deg la géographie, ar tussna n umdan. D ayen i tt-yewwin mbeɛd asmi i texdem la thèse-nni-ines en ethnologie, deg useggas 1970, tuɣal imir-nni, sinna i tebda amecwar-is, i wakken ad d-tekteb taktabt akkin-i, ad d-tessufeɣ taktabt akkin-i-ines, le conte kabyle, étude ethnologique, deg-s d ayen i d-tejmeɛ s yiman-is, deg-s daɣen d ayen i d-tegmer ar Mouliéras, mais tessefhem-d, tefka-d yeɛni tamusni-ines, amek ad tessefhem dɣa, mačči kan d tamacahut, maca amek tebna, amek tenneḍm iman-is, amek daɣen tettili, tettidir, tmetti taqbaylit, di lawan-is neɣ uqbel daɣen lqern wis 19. Aṭas i tnuda dɣa s telqay deg wannect-agi merra, ma ɣef tmucuha n tmurt n Leqbayel. Aṭas, d annect-agi i tt-yewwin ad tnadi s telqay deg waṭas n tɣawsiwin nniḍen i icudden ɣer ɣef wamek tleḥḥu tmetti n tmurt n Leqbayel. Beɛda assaɣ-agi-nni n tmeṭṭut di tmetti n tmurt n Leqbayel. Tamuɣli-s kan akka s umata, tamuɣli n Camille Lacoste-Dujardin ɣef tmeṭṭut taqbaylit di tmetti-ines. Tanemmirt a Zira, d ṣṣeḥ xaṭer Camille Lacoste-Dujardin asmi tebda amecwar-is amezwaru ɣef wayen yeɛnan timucuha. Mais timucuha-nni i tt-yewwin ad tefk daɣen azal, ad tnadi daɣen ɣer amek tettidir tmeṭṭut taqbaylit. Xaṭer ula dinna deg tektabt-nni-ines les contes kabyles, timucuha n Leqbayel, tessefhem-d iḥricen i tettidir tmeṭṭut taqbaylit deg tudrin. Nettat tnuda xaṭer, tnuda daɣen truḥ-d ar tmurt n Leqbayel, ar temnaḍt akkin n Iflisen n Lebḥer, yiwet taddart qqaren-as At Zwaw, d ayen akk i s-d-yezzin i taddart akkin At Zwaw, deg Iflisen n Lebḥer, sin daɣen truḥ-d, mačči kan teqqim d tamacahut, meɛna truḥ-d ad tẓer lwaqiɛ, ad tẓer tilawt, amek tettidir tmeṭṭut taqbaylit. Ihi, tefhem, yeɛni tekkes-d kra n temsirin, kra n lemɛani, neɣ kra n unamek deg tmacahut, tefhem-itt-id, yeɛni addaden tmeṭṭut taqbaylit deg taddart, amek tettɛic zik, amek i tettili deg tala, amek i tettili lecɣal-is deg uxxam, amek akka daɣen lecɣal-is di, ad d-nini di lexla, meɛna daɣen amek lḥala-ines, mi ara tili d taqcict, mi ara tili d tilemẓit, mi ara tt-fken daɣen ad tezweǧ, anect-a akk daɣen d iḥricen i tefka azal Camille Lacoste-Dujardin. Ihi teqqar-d ad nɛeddi deg tmacahut tura, ad nuɣal ar lwaqiɛ, ar tilawt. Ihi tameṭṭut taqbaylit, tebni-tt-id d tin ixeddmen, d tin iḥerzen idles, d tin yebnan daɣen tawacult, d tin daɣen i d-irebban argaz, d tin yebnan timetti. Tuɣal daɣen mačči kan ur teqqim ara kan di tmeṭṭut taqbaylit, di taddart n Leqbayel, tnuda ula ɣef teqbayliyin i yettɛicen di lɣerba, yeɛni en immigration. Tura-d daɣen f annect-a akk. Safi teqqar-d daɣen, tura-d xersum snat neɣ tlata tektabin, ɣef wayen yeɛnan tameṭṭut taqbaylit, neɣ tameṭṭut s umata, tazzayrit, f wayen yeɛnan tamezwarut, des mères contre les femmes, tella yiwet la vaillance des femmes et la relation entre hommes et femmes, tella daɣen yiwet le voyage de Yidir et de Ǧiya ar tmurt n Leqbayel. Tella daɣen yiwen unadi-ines igerrez s waṭas, le dialogue des femmes, akka i tsemma, d ayen i ttmeslayent tlawin wagar-asent, meɛna teddem-d nettat s iman-is, Camille Lacoste-Dujardin, d tamusnawt, ethnologue, akked tmeṭṭut taqbaylit nniḍen ur yeɣran ara, werjin tekcem, tekcem ar lakul, texdem taktabt-agi tsemma-yas le dialogue entre les femmes ethnologues et femmes au village. Din i d-tesbin daɣen ɣas tameṭṭut taqbaylit ur teɣra ara di lawan-nni, ur tekcim ara ar lakul, meɛna tesɛa tamusni. Tamusni-agi-nni-ines d tin icudden ar tudert n yal ass, yeɛni n kul ass. Ula d nettat, Camille Lacoste-Dujardin, tewhem am akken i d-ḥkunt tlawin tiqbayliyin ɣef tudert-nsent, anda tufa-d iziɣ-nni sɛant tamusni imi neqqar le savoir pratique. Ama icudden ar uẓeṭṭa, ama d ayen icudden ar lebni n talaxt, ama d ayen icudden ar ttrebga, ama d ayen icudden yakk ayen i txeddem tmeṭṭut, ayen i d-tesnufu s umata. Safi ihi, tameṭṭut-agi-nni, mačči kan ad d-nini teḥrez axxam, meɛna tesɛa lexdam-ines am nettat am argaz daɣen. Umbeɛd, deg timun n tarda-agi, deg taddart anda i tnuda, deg At Zwaw, dagi, Iflisen Lebḥer, ahat wid daɣen i yezdeɣ deg taddart-agi, ass-agi, ad tt-id-mmektin ma tessent, xaṭer terza aṭas n twaculin, tnuda daɣen, ama ɣef Tissira, ama Tawrirt, ama daɣen Timlilin, tuddar akk timecṭaḥ i d-izzin i Wat Zwaw. Tnuda daɣen f lḥala n tmeṭṭut, teqqar-d, d tidet daɣen tameṭṭut d tin ara yebnun axxam mbeɛd zzwaǧ-is, d acu kan, tesɛa tamuɣli, teqqar-d, ula d tameṭṭut-ayagi tettṛebbi-d argaz i wakken ad yili d argaz n tmeṭṭut. Amek? Amek, ad am-teqqar, d tameṭṭut i d-ittṛebbin argaz. Meɛna argaz, i wakken ad yili d argaz, ad yettṛebbi ɣef tmeṭṭut, d netta ad yilin nnig n tmeṭṭut. Pierre Bourdieu isemma-yas la domination masculine. Ad ak-teqqar tameṭṭut tettṛebbi-d argaz, i wakken argaz-nni ad yili d aɛeggal, ad yili d netta i d aqerru, d netta i d ameqqran n wexxam, d netta i d ameqqran n tmetti, d netta ara d-iḍebbiren kra n lumuṛ. Ayagi, ammer mačči d tameṭṭut, argaz-nni ur yettili ara d argaz. Donc, teqqar-d ihi, même la nuance, yeɛni amek i tefka asentel, Des mères contre les femmes, d acu d lmeɛna-ines? Ɣas tilawin ur qbilent ara lḥala ad ilint ddaw tecṭaṭ, ad ilint ddaw leɛnaya n wergaz, meɛna d tameṭṭut-nni i d-iṛebban argaz-nni. Safi ihi, ammer mačči, safi d tameṭṭut-nni i yellan, dɣa mačči ad nini mgal, meɛna d tameṭṭut-nni i yerran argaz-nni d argaz, tilaq ur ittili ara d argaz. Safi, tamuɣli-s temxalaf. D acu kan teqqar-d, ḥader, tameṭṭut-agi-nni, xaṭer akka i tebna tmetti taqbaylit, c'est une société patrilinéaire, patriarcale, tebna ɣef urgaz. Tebna ɣef urgaz, aya mačči d ayen i d-isnulfa urgaz s yiman-is, neɣ tameṭṭut s yiman-is, akka i d-nufa tmetti, akka i tleḥḥu tmetti, akka i tella tuddsa n tmetti. Safi tameṭṭut ihi ad teṭṭef amkan-is, ad teṭṭef nnif-is, ad teṭṭef lɛerḍ-is, ad teṭṭef lecɣal-is, ad teṭṭef daɣen lqedder-is zdat n wergaz. C'est-à-dire, tameṭṭut ur tkeččem ara deg lecɣal n wergaz, argaz daɣen ur ikeččem ara deg lecɣal n tmeṭṭut. Bḍan imukan, yeɛni les espaces, bḍan lexdami, bḍan leqdic, akka i tebna tmetti taqbaylit ɣef wacu i tnuda Camille Lacoste-Dujardin. Hataya. Mais d acu kan ilaq daɣen ad d-nini, xaṭer tametti taqbaylit d tin i s-d-yennan, ama d tamacahut, ama d ccna, ama d tussna, ama d ayen yeɛnan akk amezruy, amezruy s umata, icudden ar tmetti. Camille Lacoste-Dujardin, lukan ad d-nini akk inadiyen-ines s umata, tnuda kter ar tmeṭṭut, yeɛni tnuda kter f tmeṭṭut wala argaz. Ayɣer? Parce que teẓra azal tesɛa tmeṭṭut f ayen teḥrez, ayen icudden akk ar tsekla neɣ ar yidles amawi, yeɛni mi neqqar s tṛumit à l'oralité. Amerman ma yettazal, amerman ixelṭen d lmelḥ, iḥerqen ddunit. Amerman ma yettazal, amerman ixelṭen d lmelḥ, iḥerqen ddunit. Usan-d, zeyfen-aɣ adlis-nsen, yura di ddunit, yura di ddunit. Lqum, imed lqum, Ḥermen i tmusni ad tlal, siwa idurar-nneɣ ara ɣ-imenɛen, siwa idurar-nneɣ ara ɣ-iḥudden. Yiwen wass, yiwen wass, ad nelḥu am lfahma d lhiba, am lhiba d lfahma. Yiwen wass, yiwen wass, kul yiwen s leɛqel-is, ad nelḥu s lqis. Yiwen wass, yiwen wass, kul yiwen s leɛqel-is, ad nelḥu s lqis. Amer amer ma yettazzal, ixalḍen d lmal, iḥerqan ddunit. Amer amer usan-d, seyfen-aɣ adlis-nsen. Amer amer isussen kra yellan, idɣumen lafer n lejdud. Siwa idurar-nneɣ ara ɣ-imenɛen, siwa idurar-nneɣ ara ɣ-iḥudden. Yiwen wass, yiwen wass, ad nelḥu am lfahma d lhiba, am lhiba d lfahma. Yiwen wass, yiwen wass, kul yiwen s leɛqel-is, s leɛqel-is, ad nelḥu s lqis. Yiwen wass, yura di ddunit, yura di ddunit, yiwen wass ad nelḥu s lqis. Yiwen wass. Imaziɣen ass-a. Wagi d ayen yeɛnan anadi-ines ɣef tmurt n Leqbayel, d wassaɣ-ines akked tlawin s umata. Hata ayen akk i s-d-irnan ahat azal i leqdic-ines, d ayen texdem, imi truḥ tnuda ɣef tmetti-nni, teɛfes-itt s uḍar-is. Mačči d lḥaǧa isehlen a Mass Kenzi. Ɣas ulamma nettat si zik i d-tebda tikli, yuɣ lḥal syagi truḥ, sakin truḥ almi d tamurt n Fransa, tuɣal-d, rrat-id unadi-ines almi d dagi d tamurt n Leqbayel. Meslay-aɣ-d ciṭuḥ ɣef wazal yesɛa le travail de terrain, neɣ mi ara temlileḍ agad teɛna temsalt, agad yeɛna unadi-nni-inek, deg uselḥu ahat taktiwin, d wayen akk i d-suyes Camille Lacoste-Dujardin. Akka, Camille Lacoste-Dujardin, nezmer ad d-nini d tamnadit n wennar, c'est-à-dire c'est une chercheuse de terrain, xaṭer d wagi daɣen, s wagi tmeyyez daɣen tusna-agi, l'ethnologie neɣ l'anthropologie, d lxedma n wennar neɣ d anadi n wennar. D ayen i yewwin Camille Lacoste-Dujardin ad d-ruḥ, ɣas teɣra i ttaftaren, teɣra tiktabin, yakk i d-icudden ar umezruy n Imaziɣen, neɣ ar tmurt n Leqbayel, xaṭer daɣen uqbel nettat llan aṭas imnadiyen, ama mi neqqar akken l'ethnologie coloniale, imusnawen daɣen i tt-izwaren, izgilin, bedreɣ-d Germaine Tillion, Thérèse Rivière, Mathéa Gaudry, qedcen f l'Aurès, umbeɛd sinna yusa-d Bourdieu, ɣas netta d Bourdieu meḥsub usan-d deg yiwen n lweqt, d yiwen n tserb. Teɣra daɣen ɣef ayen yeɛnan Ibn Xeldun, teɣra ayen i d-yeǧǧa Hanoteau, Masqueray, yakk ayen i d-ǧǧan akk imusnawen akk-nni f l'ethnologie n tmurt n Leqbayel akked daɣen f Tmazɣa. Tessewseɛ tamusni-ines. Tura ad d-truḥ, anect-agi drus, xaṭer ma yella tamusni i d-tegmer kan akka d leqraya n tektabin, ilaq tura ad d-truḥ s annar. Truḥ-d deg iseggasen 50, uqbel ṭṭrad, ma deg ṭṭrad-nni ulamek ara d-truḥ ar tmurt n Leqbayel anda teḥma lgirra, tuɣal ar tmurt n Fransa. Sinna i tuɣal belli ad tesselmed taqbaylit, ad d-tawi daɣen ad d-tegmer tussniwin nniḍen, tessuttuni la thèse-nni-ines, tuɣal-d en 69. À partir de 69 alma d aseggas 1992, nezmer ad d-nini tezga di tmurt n Leqbayel. Tikwal daɣen tettɣama d leɛwam, d lechur, ur tettruḥ ara. Taqbaylit i tessen, mačči kan d tin i tessen di tmurt i teɣra, ma daɣen terna-d s zzyada ɣef wayen deg unnar, xaṭer tɛuccer tilawin, tɛuccer irgazen, tɛuccer imezdaɣ n tudrin, ad nini daɣen s waṭas, s teɣzi, mačči kan s yiwen wass neɣ s yumayen, nezmer ad nini d leɛwam. Tefka-as-d umbeɛd tamuɣli amek ara tekcem imir-nni ar tmetti-nni zdaxel. Deg tama, terra iman-is d tameṭṭut taqbaylit, xaṭer tikwal ad tels taqendurt n Leqbayel, ad texdem akken xedment teqbayliyin, meɛna deg tama nniḍen, d anadi-ines. Akka xedment akk tlawin-nni neɣ irgazen-nni i d-iruḥen nudan f Imaziɣen, imi neqqar s trumit l'observation participante, tma tiliḍ am kečč am medden, am am medden, akken texdem Germaine Tillion, akken texdem Fanny Colonna, akken texdem Mathéa Gaudry, akken yexdem Pierre Bourdieu, mačči aṭas, mais akken akk ixedmen, i wakken ad fehmen timetti s telqay. Yeɛni, i wakken ad kecmen daxel tmetti, ad tt-fehmen neɣ ad tt-id-sfehmen akken ilaq lḥal. Donc, Camille Lacoste-Dujardin ur tḥuza ara kan daɣen ayen teẓra s tiṭ-is, yeɛni ayen tettwali, ayen tɛac di lawan-nni, deg useggas n 70, deg useggas n 80, deg useggas n 90, daɣen testeqsa daɣen imdanen ɣef wayen yeɛnan amezruy. Tefka azal daɣen i umezruy, à l'histoire. Teqqar ansi d-kkan tudrin-agi, ansi d-kkan imdanen-agi, ansi d-kkan imezdaɣ-agi, ansi d-kkan iqbayliyen-agi, safi testeqsa, mi neqqar nekni ccfaya neɣ la mémoire. Anect-agi igerrez s waṭas. Déjà tesɛa aṭas n tektabin-ines i icudden ar wanect-agi. Anect-agi iban-d umbeɛd deg wayen tura. Yeɛni deg wayen tejmilin-is, ama d tiktabin, c'est des ouvrages, ama daɣen d iḍrisen, mebla leḥsabat, xaṭer aṭas daɣen i tura. D acu kan, tasekla timawit, yakk d umezruy, d yidles n yal ass, c'est-à-dire la culture vécue, d ayen yakk iceɣben Camille Lacoste-Dujardin deg unadi-ines. Tura-d yiwen n weḍris, yettbin-d, yeɛni, s waṭas s leqdic-is n unnar. La littérature orale et l'histoire. D yiwen daɣen, d yiwet n temlilit i d-ijemɛen akk imusnawen n tmurt n Leqbayel deg useggasen-nni n taggara n 70, yeɛni, neɣ tazwara n 80, en 80, 81, 82, ama d Pierre Bourdieu, ama d Mulud Mɛemmri, ama d Fanny Colonna, ama yakk wid iqedcen ɣef tmetti-agi, ama Leqbayel, ama Imaziɣen. Tettekki nettat deg uḍris-agi, tessefhem-d, teqqar-d ayen i d-wwiɣ, ama d timucuha, ama tikwal d tamedyazt, di temnaḍt-agi-nni n Yiflisen n lebḥer, yettbeggin-d amezruy n temnaḍt-agi n Yiflisen akked tmurt n Leqbayel, mačči kan di lawan-nni unekcum afransis, meɛna tasekla-agi tettbeggin-aɣ-d daɣen amek i ttɛacen deg lɛahd-nni Iṭurkiyen. Safi ihi, ɣas ma yella d amezruy kan akka ur illan ara d ussnan, yeɛni mi neqqar nekkni d ccfaya, d la mémoire, i d-tewwi ar tlawin d yergazen deg tudrin n Leqbayel, meɛna nettat amek tebna-t s tmuɣli-ines ad t-terr d amezruy. Yeɛni yelha s waṭas. Daɣen, ur tɛac ara tallit-nni n ṭṭrad n Lezzayer. Maca truḥ tnuda f yidfaftaren, xaṭer Camille Lacoste-Dujardin, b zzyada ɣer leqdic-is n wennar, tnuda dans les archives. Ama d les archives militaires, ama d les archives d'Aix-en-Provence, yeɛni mi neqqar les archives civiles, ama daɣen les archives nniḍen, personnelles, tnuda fell-asen, yeɛni texdem, tqaren gar wayen twala d wayen s-d-ḥkan yimdanen, yeɛni deg unnar, deg tudrin, yakk d wayen tufa deg yidfaftaren. Tura-d f wayen yeɛnan l'opération de l'Oiseau bleu. D amezruy. Taktabt-agi-ines i d-tessufeɣ deg useggas 1997, cukkeɣ imusnawen n umezruy neɣ imezrayen, les historiens, i yettwaxeṣṣen deg lgirra n Lezzayer, cukkeɣ ur ssawḍen ara ad d-arun annect-agi. Tessaweḍ tenna-d, tessexdem yiwen wawal ar ɣur-s, teqqar-as l'ethnopolitique. D acu d l'ethnopolitique? Tufa-d belli l'opération de l'Oiseau bleu i d-iḍran di temnaḍt-agi n Tegzirt, yakk d Iflisen n Lebḥer, yeɛni mi neqqar la Kabylie maritime, tufa-d anwa i ixedmen le complot, d sin imusnawen n umdan, deux ethnologues, Jacques Soustelle, i yellan d le gouverneur général de l'Algérie deg lawan-nni, akked Jean Servier. Ssawḍen xaṭer s tmussni-nsen, beɛda Jean Servier xaṭer tessen-it Camille Lacoste-Dujardin, tɛucer-it, ama di Lezzayer, ama daɣen di Fransa, d yiwen daɣen i inudan di lawan-nni n lgirra n Lezzayer, ɣas akken daɣen par la suite, yeɛni umbeɛd, yeddem une position, yedda-d d yidis izzayriyen di ṭṭrad. Meɛna yefka-d isallen deg unadi-ines i Jacques Soustelle, i wakken-nni Jacques Soustelle ad iɛreḍ ad ifreq, yeɛni imjuhad, neɣ wid i yeffɣen, lmusebbilin, di lgirra-nni, ad ifreq, ad ixleq gar-asen ccwal, akked amek i s-qqaren akken, des conflits, belli ad bḍun lgirra n Lezzayer. Nettat tefka-t-id l'opération de l'Oiseau bleu, tenna-yak widak-nni i d-ṭṭfen akkenni iserdasen iṛumiyen. Mgal, contre, imjahden, ffɣen-d d les rebelles, ffɣen-d contre-nsen. Mais anwi i yugin annect-agi? Amer ce sont pas des ethnologues yecban Jacques Soustelle et Jean Servier. Donc, l'opération Oiseau bleu, d acu i d lmeɛna-ines? Teḥka-d, ama d ayen i tufa deg ttaftaren, les archives militaires, ama daɣen i tnuda s waṭas ar imezdaɣ-agi n At Zwaw, Iflisen n Lebḥer, d tudrin akk i d-yezzin di temnaḍt-agi, tufa-d aṭas, aṭas isallen, teḥka-d imir s telqay. C'est-à-dire, c'est comment, amek i s-qqaren akken, on a monté une guerre, bɣan ad sbedden kra s leṣnasen mgal wigi, s umek imir-nni Iṛumiyen d acu i xedmen après, ɣlin-d imir-nni, bɣan ad snegren imir tuddar-agi-nni, xaṭer widak-nni fac i tteklen akken ad ffɣen ar yidis-nsen, ffɣen-asen-d mgal-nsen. Voilà, donc l'opération de l'Oiseau bleu, c'est une œuvre quand même historique très, très importante de Camille Lacoste-Dujardin. Imaziɣen ass-a. Ulac ahat taɣult ur tennul ara s unadi-ines, imi tnuda s telqay di tmurt n Leqbayel, nnig 60 iseggasen d anadi, nnig 150 imagraden, neɣ les articles de référence i d-tessufeɣ, bexlaf daɣen tiktabin-is, nnig 15 tektabin neɣ n yedlisen i d-tessufeɣ d anadi deg uḥric-agi n tussna n wemdan, d l'ethnologie s umata. Ma nuɣal-d kan ɣer wayen i d-teǧǧa dɣa d tira, Mass Kenzi, wakken ad nessali yes ɣef Camille Lacoste-Dujardin, ayen akk i texdem, ahat anda i terra lwelha-ines aṭas ugar ɣef temsal nniḍen, d acu tt-yerḥan merra deg unadi-ines, deg wayen d-tessufeɣ d tiktabin neɣ d imagraden, des articles. D ṣṣeḥ, Zira, xaṭer ayen yeɛnan inadiyen neɣ iḥricen inadiyen n Camille Lacoste-Dujardin, cukkeɣ tḥuza yakk yal taɣult, yakk yeɛni les domaines n tudert n tmurt n Leqbayel. Ama ma k-id-nniɣ izgellin d amezruy, ama d idles, xaṭer idles n Leqbayel akken neẓra mačči d ayen yettwarun, d ayen yeɛnan, d ayen qqaren medden, d ayen ḥekkun medden, d ccfaya, d wayen daɣen ifeɛlen. Tefka-d mkul lawan, zemreɣ ad d-nini, mkul lawan tefka-d tajmilt-is. Ɣer taggara, tessufeɣ-d amawal, le Dictionnaire berbère de Kabylie. D acu i d-tefka dinna? Yefka-d yakk, nezmer ad d-nini, d agzul, c'est une synthèse. Ɣef wamek tebna tmurt n Leqbayel. Tmurt n Leqbayel. F leqdic-is daɣen nettat, ma nebɣa ad nadi d acu d tajmaɛt, ad naf dinna. Ma nebɣa ad nẓer d acu i d iḥeddaden, nezmer ad naf dinna. D acu i d aklan, d acu i d At Jennad, yeɛni nufa anda i tessaweḍ. Wagini iffeɣ-d ɣer taggara n 2005, i d-ffeɣ ɣer tizrigin akka La Découverte, mi isɛa azal-is d ameqqran, anda tura inelmaden n tesdawit-nneɣ nceggiɛ-iten, nettweṣṣi-ten, nwelleh-iten i wakken ad ɣren amawal-agi i d-ǧǧa Camille Lacoste-Dujardin. Daɣen tefka azal ɣef wayen yeɛnan lḥala n tugdut di tmurt n Leqbayel. Tefka-d yiwen uḍris yelha s waṭas, La démocratie kabyle, une chance pour l'Algérie, point d'interrogation. Anda tefka-d deg useggas-nni n 90, asmi yella tifrat-nni n 91, tidak-nni yeɛnan tasqamut n lumma, c'est-à-dire les législatives, teqqar-d ayɣer inselmen-agi, le FIS, ur nǧiḥen ara di tmurt n Leqbayel? Ayɣer ffɣent-d d la RCD, d la FFS? Tura umbeɛd teqqar-ak ulac ticraḍ mebla idammen, ur d-tusa ara kan akka, ilaq ad nuɣal ar umezruy n tmurt-agi n Leqbayel, amek ttɛicen tugdut, yeɛni la démocratie kabyle d acu-tt, ad ak-teqqar tugdut-agi tella di tejmaɛit, ama d Bourdieu ihder-d fell-as, la démocratie directe, la démocratie de tous les jours, teqqar-d iziɣ-nni, ayen yeɛnan cette démocratie, elle est exercée. Donc, Leqbayel si zman n zik ferqen ayen yeɛnan tadyanit, ddin, akked ayen yeɛnan iḥricen nniḍen. Safi, ihi ur zmiren ara Leqbayel si zik, mačči ad d-ruḥen, ur zmiren ad d-snulfun tineslemt neɣ tadyanit, nutni sɛan ddin-nsen. Donc, ur ḥwaǧen ara tasertit i ddin-nsen. Ur ḥwaǧen tasertit, la démocratie réelle. Inek d imiren-nni, ayɣer la RCD d la FFS? Tamezwarut, zemreɣ ad d-nini, d ikabaren n tsertit i yuɣen aẓar di tmurt n Leqbayel. Ɣas akken d Iqbayliyen, mi neǧḥen, xaṭer tugdut-nni s wacu i dafaɛen, d tugdut i yellan teqreb tamɛict neɣ tudert n Leqbayel. Donc, yelha s waṭas. Yella yiwen daɣen, yiwet tektabt, tekteb-itt-id tineggura-yagini, Le voyage de Idir et de Djia ar tmurt n Leqbayel, tenna-yas L'initiation à la culture kabyle. Tenna-d ihi, ɣas ma k-id-nniɣ, tnuda daɣen ɣef wayen yeɛnan iḥricen-agi n yiɣriben, ama tilawin dihin di lɣerba, f l'immigration, ama, xaṭer texdem yiwet tektabt sur les femmes et les hommes en immigration, d taktabt i tura d yiwet n tmusnawt, ilaq ad nader daɣen, mazal-itt tettidir, Marie Virolle, d yiwet n tmusnawt i d-iruḥen ar tmurt n Leqbayel, texdem f wayen yeɛnan yakk lmut, tamettant, di tmurt n Leqbayel. Yeɛni leɛwayed, amek ttidiren, amek ttamnen. Xedment-d yiwet tektabt akkenni di snat, anda daɣen d-temmeslay aṭas f yigini, f yiɣriben. Teqqar-d daɣen tella tsuta n yiɣriben ur ssinen ara tamurt-nsen, ur ssinen ara tamurt n Leqbayel, yeɛni la deuxième, la troisième génération, wigad i iruḥen unigen di tmurt n Fransa, ur ssinen ara. Tefka-d umbeɛd amedya ɣef sin, ɣef yiwen uqcic d teqcict i yeɣɣaren di lakul, di tesnawit, di lycée, ruḥen-d ar tmurt n Leqbayel, tamurt n jedda-nsen, werǧin ruḥen-d imi d imir-nni nudan, umbeɛd skeflen-d ccbaḥa n tmurt-nsen, lejdud-nsen, ccbaḥa n tudrin n Leqbayel, adrar, yeɛni tawennaḍt, l'environnement. Ayen yeɛnan tameddurt, amek tettlusu tmeṭṭut, amek yettlusu wergaz, amek ttidiren timeɣriwin, amek ttidiren leɛyudat, ufan-d wehmen, qqaren-ak imir wigi sin-agi i d-iruḥen i wakken ad ḥefḍen idles-nsen, ad d-uɣalen, mačči kan ad tt-iɣren di lakul, meɛna ad tt-idiren di lwaqeɛ. Ilaq ad tt-ẓren, ilaq ad kecmen deg-s, ilaq ad ɛacren timetti-agi-nsen, yeɛni tudrin-nsen, i wakken ad uɣalen ar waẓar-nsen, ar yidles-nsen, ar umezruy-nsen aqbayli. Safi, ma nessiɣzef awal, ad naf aṭas i tnuda. Tnuda daɣen f yiwen, le village, axaṭer imi d-hedreɣ izgelli-nni f At Zwaw, tmurt akken Iflisen, tekteb yiwet tektabt f taddart-nsen, le village, tsemma-s Le village algérien, évolution récente. D taktabt f taddart-nni, amek i d-telḥa alma d taggara, ama d aseggas n 80, axaṭer tessufeɣ-itt-id useggas 1986, mi tnuda deg useggas-nni n 70, deg useggas n 80. Tefka-d yakk amek i tbeddel twacult, la famille, amek daɣen tbeddel tudert, tmeddurt n yimezdaɣ n taddart, amek daɣen i n-tekcem kra kra tatrart, la modernité, xaṭer taddart n Leqbayel deg useggas n 70, 80, mačči d taddart-nni n lqern wis 19, beddun, taddart tettbeddil, keččmen-d lakulat, keččmen-d l'électricité, keččmen-d iberdan, keččmen-d, medden ruḥen qqaren, lakulat, ar taggara, safi. Ihi timetti tbeddu tettbeddil, iḥuza-tt ubeddel, ihi tura-d s telqay f annect-ayagini. Akka kan ara tt-nsali, ẓriɣ ma yella wacu nezmer ad t-id-nernu kan uqbel ad nfaraq ameskenzi ɣef Camille Lacoste-Dujardin d wayen akk i d-suyas i tutlayt d yidles, tɣerma amaziɣ neɣ tɣerma tamaziɣt s umata, tɣerma daɣen n tmurt n Leqbayel. Tanemmirt. Ihi nekni ad d-nesmekti, d ass-agini nnejmaɛ, ad d-nesmekti ɣef leqdic n Camille Lacoste-Dujardin, teǧǧa-ɣ-d i nekni, i tɣerma-nneɣ, ttbut. Ass-agi, ma nenna-d di tseddawit, ma ulac tilawin am tigi, irgazen am igi, d acu ara nɣer? Anta tussna ara nɣer? Anwa ara netbeɛ? Safi, ula d nettat tebda deg timawit, deg l'oralité, ar tira. Ihi, tura-d fell-aneɣ, ama deg yidles, ama deg tsekla, ama deg umezruy, ama deg yidles s umata. Ihi tajmilt-nsen tameqqrant, tajmilt-is tameqqrant, xaṭer tessufeɣ-aɣ-d, yeɛni deg ṭṭlam ar tafat. Nufa-d d acu ara nɣer. Tura, nekni, ilaq ad netbeɛ, ad nesselmed tussna-agi i ɣ-d-teǧǧa akka. Mačči kan ad teqqim ar ɣur-neɣ, ilaq daɣen ad tt-nessiweḍ i yinelmaden. Inelmaden daɣen ad tt-ssiwḍen akka, wa yettak i wa, i wakken ad nefhem d acu i d timetti-nneɣ, d acu i d taɣerma-nneɣ. Nekk daɣen tajmilt-iw, d ṣṣeḥ ur nezmir ara ad nehder ɣef Camille Lacoste-Dujardin f tsaɛet, f snat sswayeɛ. Tajmilt daɣen i wiyaḍ yakk, ama d Izzayriyen, ama d Leqbayel, ama d Imaziɣen, i inudan f tmetti-nsen, ama d iberraniyen, xaṭer nekk nniɣ-d kan tikwal d asteqsi, nniɣ-d tilawin, tilawin neǧḥent aṭas ad nadint f tmetti timaziɣin. Ma mudreɣ-d kan Camille Lacoste-Dujardin, Marie Virolle ɣef tmurt n Leqbayel, Hélène Claudot-Hawad ɣef Yitergiyen, Fanny Colonna d Germaine Tillion d Mathéa Gaudry, tmurt Icawiyen. Bla ma nenna-d ayen nudan di Lmerruk, safi ihi, tajmilt i tlawin, tajmilt i tmusnawin, tajmilt daɣen, bien sûr, i yergazen d imusnawen. Tanemmirt. Tanemmirt i Mass Ɛezdin Kenzi, si tesdawit n Tizi Wezzu, ttmektiɣ maître de conférences, chercheur daɣen associé le CRASC, neɣ le centre-agi d-ilhan deg unadi n tussna n umdan di Wehran. Ad nemlil di tegnatin nniḍen, ma irad Weḥnin, ad nmeslay ɣef aṭas n temsal nniḍen lqayen di tussna-agi n tmetti, tussna n umdan. Ar timlilit, a Mass Kenzi. Tanemmirt a Zira, tanemmirt akk wid i ɣ-d-isellen akka lawan-a. Tanemmirt fell-am. D Imaziɣen ass-a, d awal ihi ɣef Camille Lacoste-Dujardin, d wayen akk i tnuda deg wayen yeɛnan taɣerma tamaziɣt. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar ddurt d-iteddun, ma irad Weḥnin. Away, away, ɣer lekselɛenza. Away, away, ɣer lekselɛenza. Away, away, ɣer lekselɛenza. Away, away, ɣer lekselɛenza. Aṭas ṭṭan uzemmar, aṭas ṭṭan uzemmar, aṭas ṭṭan iẓuran, aṭas ṭṭan iẓuran. Aṭas ṭṭan azemmar. Aṭas ṭṭan azemmar, aṭas ṭṭan azemmar, aṭas ṭṭan iẓuran, aṭas ṭṭan iẓuran, aṭas ṭṭan iẓuran. Imaziɣen ass-a. Imaziɣen ass-a.